Doña Catalina Uc Hoil. Tu'ux kaja'anech? Chalmuch. Chalmuch, way Chalmucha'. Ka meyaj ya'ab. Yaan a trapear, yaan a p'o', yaan a, este, a p'o' baño. Yaan a ts'ik mesa, yaan almorzar. Este, beyo'. Este, bey kin meyajo'. Bejla' yaan p'éel xi'ipal kin kaláantik de 55 años, ma' tu líik'il te' tu cama ya. Le kin kaláantik beyo'. Pero mientras u wenle', kin jáan beetik ba'ax yaan in beetej. Tin meen janal, tin meen janal, tin bin maan waaj, bin maan wa ba'alo', bin maan refresco. A k'áat kuxtal, a kaxt meyaj ti'al a kuxtal weye'.